Sin-o rugya ang gusto mamati? Puro ako nimo. Ay, rugya kamo, daw ay magdayaan ako sa pagkanta ko, no? But, you know what? Ang sunod ko nga kantahon, sa tanan nga kanta ko, amo siguro pinakabudlay. Hay ang mga kanta ginhimo ko mga 2004 pa. Kadya ko lang ginkanta liwat. So, mga 19 years nga wara ko nakanta, di ako kasaulo nga kanta. Andut nga di ko kasaulo, dagan mga theme songs dya kang gin-intrahan ko, kang mga invitation, ako mahimo ka theme songs, kag try ko nga kantahon liwat. Kauna baya, di ako dyan magpabati, that's why di ko nakanta. So, this time, kantahon ko ang mga medley, ang medley songs ko, mga theme songs nga ginkanta ko. Ang una nga kanta, ginkanta ko sa GMA. Pambugto lang gid dyan, no? In 2004, gin-hire ako ka GMA nga maghimo ka kanta nanda sa TV 6. Wara kamaan bisan tupad balay nga ako ra ang nagakanta sa TV. Wara ko ra ginasugid, ginatago ko lang ra, hay namayha ako. Kadya, kantahon ko, kabay pa kaya ko, kasala ra ako ka lyrics. Pero pasensyahan n'yo ako, I'm doing this para mag-enjoy kita tanan. So, this is my song from Bongga and followed by other songs. I hope ma-enjoy kamo. So, sa nagparapit, thank you gid. Sari-sari nga pagkati, inusan sa katasdahan. Sari-sari nga tikang kumpas, kagulat, tindugan sa saka ang mamano. Sari-sari nga handum kabuya, ito sang isa ka kasayahan. Sari-sari nga kulog kang pagkatahimik, hindi mo na sa isa ka kaligawan. Bonggang bongga, bongga, bongga sa bongga, ipapati ang iyo, magsingit sa papasko. Bongga, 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 bongga sa bongga, at lahat sa iyo. Palakpak sa mga ulo, sa tanan nga iyo, kita, diri sa bongga. O, sin-o taga-Antique dyan? This song is for you. Matamis mo ngayon, kaikat sa tulog, bituon kaw, gusto sanay ko. Imo padayonon, kultura, haptikanan, ang handum mo, dapat ko. Buhay, buhay, di na ikaw ang hapit. Buhay, buhay, di buwan ka hapit. Ikaw ang pinili, labaw sa tanan. Lalakaw, gid sa ko, sa kalangitan. The most beautiful in the world. He'll shine brighter than beaten defender. One in a thousand, the best will stand out. Bring pride and color to the love of a matter. The greatest star, the brightest star is born. The highest and the finest shining star of all. All the beauty, strength, and wisdom, all the time, the night so kind, in your battle shine, and the triumph shine, the chosen star. Mr. and Miss Happy, yeah, let's go. Okay, sin-o taga-San Jose? Bayaw alima, kakahi. Ang taga-Bukidnon wara, ang taga-San Jose. Spread your wings like a butterfly, like going to the sky. Every time I see you smile, your smile is melting my heart. The fate of us reach right, like the rainbow in the sky. Your beauty glows inside of heart. Your eyes, your eyes can tell who you are. Dinay kang San Jose, dinay kang San Jose, dinay kang San Jose. Okay, sa taga-Antique, yeah. Bayaw alima, bayaw. Taga-Antique. What makes the trees spread in harmony is your warm breeze. In your everyday, everything you do is love and inspiration. Bright as the moon, your light becomes a shining like the morning star, brighten up the sky. Touching nothing in this heart, sweet, sweet smile. That is pure and rare, is beyond what eyes can see. Your heart's the best that you can share. Dinay kang Antique. Buhay, buhay, dinay kang Antique. Buhay, buhay, dinay kang Antique. Okay. Antes ko kantahun ang finale song, gamay nga istorya. Kon nakita n'yo, wara problema, di ba? Pero you know what? Mga 6 years or 7 years, nagtamad ako magkanta run. Kag ang rason lang rian, nagkatindog tulimog ko. So, nagwara ang confidence ko, nagtamad ako magkanta, and then I feel so sickly, duro nga masakit ako, nagkantahan. Until last year, siguro, kapatindog lang kang Ginoo kanakun, that I was blessed with talents. Naka-receive ako kang link inviting me to join a national contest kang National Commission for Culture and the Arts. So, nagpangamuyo ako kon dapat ko pa entrahan, tungod nga daw wara ako salig sa lawas ko. But things end well. Last year, sa pira ka tuig nga wara ako, nakabuul ako kang sangka award nga amo gid ang ginahulat ko. Nag-champion ako sa National Songwriting Contest nga ana kang National Commission for Culture and the Arts. And today, this afternoon, evening, kantahun ko, kay duro gapamangkot kanakun kon ano ang tono na, ay wara dya ginpabati. But before I sing that, I want to ask my fellow performers to come up the stage and join me. Join me as I sing Bahaghari. Ang story kang Bahaghari kadya, ginpamangkot nanda ako, "Sir, san-o mo kami himuan ka kanta nga makairimaw kita?" Hambal ko, "Dura bitaw ti rason." Until nagpinsar ako kang sangka kanta nga naganumin nga gatiripon kami tanan, pero sara lang. Ano ria, so gin-compare ko ang grupo namun kang sa bahaghari, sari-sari kolor namun, sari-sari ang amun nga talent, sari-sari ang amun nga mga experience. So, kon gin-imaw kami, maka-form kami kang sangka bagay nga siguro mahambal natun extraordinary. Kag amo dya nga concept, gingamit ko sa kanta nga Bahaghari. Please, pwede kamo kaput kang microphone, kon naman-an ninyo ang Bahaghari. Gareklamo tana, di tana maan, di ba? Siyempre, wara lagi kami practice. Pero, siyempre, makita man ninyo sa itsura kang atun mga performers nga wara man nagapadakup nga wara kami ka-practice. And the song, I think, is now ready to be played. Magkaiba ang tinig ng pitong libong puno, tinagpo ng isang puso. Magkaiba ang ibig, ngunit magkasundo, magkasabay sa tagumpay ng mundo. Tulad ng Bahag Hari sa wari ko, magkaiba ang kulay ng buhay, di mahihiwalay ng pagsubok. Iba ang kulay ng ating mundo, likas kayong manggi. Dito, ikaw malaki at isa puso, mga nangangamba sa lahing Pinoy. Ang kulay, ang buhay, ang tinig, ang tinig mo, ang puso at husay, ang tinig, ang hiling mo. Pilipino. Taglay ng mga ngiti, taas ko, pababa ko ay Let's go! Our first performer to, to have graced our group tonight, Aileen Aurelio Sapio, please come forward. Okay, pwede kamo maka-picture. Next is Rizame Sierra Flores. Cherry Crisostomo, Lau Alvarez, Jory Villegas, Richel Sicoche, and Tony Cabrana. I am Edison Otanes saying good evening to each one of you, and I hope you have enjoyed our show tonight. Palakpak ti katunaw! Pwede rin ako masingit! Masarap kulay na ang ating mundo. Likas na ang piling at ginto. Malaki na isa puso, mga nurungawan sa kultura Pilipino. Buhay ang tinig, ang tinig mo, ang puso at husay, ang tinig, ang hiling mo. Pilipino. So, ang atun mga performers, available para sa picture taking. So, kung gusto niyo magpa-picture with your family and friends, pwede kayong magpa-picture. So, kunin n'yo na atun mga bisita para ma-picture kamo. Para kita kami sapa. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you for being a part of this success. Thank you for enjoying our time. Thank you for everything. And thanks to the Lord. Okay. Thank you. Sana mayroon pa pangalawa pagkakataon. So, indi anay kita mag-uli with friends. Pa-picture kita anay. Talagsa lang dya matabo. Sin-o pwede maka-picture?